Давай, повтори. Я не могу так. Выльдэм культура юртлэсь выль выжзэ министр Владимир Соловьёв эктыса ик эскериз. Ярамон, пусйизы куноос. Чапак та висъетсылы шумпотэмзэс уг вато гуртоос но, клубын ужасьёс но. Уго та дырозь нимаз эктон но, шутэтскон но интыоссы ӧй вал. Табере милям кабинетъёсмы но трос ини, участникъёсмылы вань кытчы лыктыны, кытын воштӥськыны, малы ке шуоно концертъёс дыръя тани трос люкаськиськом, а интымы ӧвӧл. Кытын вошкыны, кытын пиналъёсты, например, пересьёсты, егитъёсты. Ужамъя ужам потэ, шуо табере татын тыршисьёс. Туннэ нуналлы клубын 18 пӧртэм кружокъёс чакламын. Ар ӵоже 300-лэсь ятыр ужрадъёс ортчо. 30 арлэсь кема ини ужа «Ветераночка» коллектив. Солэн ёзчиосыз арлыдоос. Гуртазы сяна, соос мылокыдо пырисько пӧртэм ёрос но элькун ужрадъёсы. Палэнэ но поталляськом, туж ӵем палэнэ поталляськом. Вот. Мы фестивальёсы но ветлӥськом, вот. Луоз ай удмурт Выль ар, отчы ветлӥськом Кукуй гуртэ, вот. Поталляськом ӵем гинэ. Вотка ёросысь Кивара гуртысь культура юртэз йӧскалык ӵектос улсын рос-прос выльдӥзы, тупатӥзы. Ужъёс ог ӝыны ар куспын быдэстэмын. 5 миллион манет тыр быдэсак воштэмын липетэз, выжез, быдэстэмын пуш ужъёс. Ёрос администрация проект лэсьтӥз, ми культура министерствоен Россиысь вераськыса, тӥни национальной проектэ шедьыны луонлык шедьтӥм, и таӵе праздник гурт калыклы. Мон оскисько, гурт калыклы гинэ ӧвӧл, палэнын улӥсь калыкъёслы но, ну и туннэ та культура юрт кыӵе ке районной, межрайонной ужрадъёс ортчытъяны туннэ дась кадь ӧтемын. Выльдэм юртэ выжиз гурт библиотека но. Табере со пичи но, арлыдо лыдӟисьёсты бер ӝытозь пумитаны быгатэ ини. Нош выльдэм культура юртъёсты усьтон шаерамы азьланьтӥське. Ар пумозь эшшо ньыль корка пырон чакламын на. Валентина Русаева, Юрий Дроздов, «Иворъёс».